Цхьана замангахь цхьа кхо стаг хилла. Цхьаъ барс цамгар кхетта хилла, оцу замангахь барс олуш цхьа цамгар хилла, проказа олуш. ТӀаккха дилха дахкалуш, ноткъанаш еш, тӀаккха нахана чӀогӀа жирг хеташ, оцу замангахь и кхетта хилла волу стаг адамаша юкъа эккхош хилла, юкъа вуьтуш ца хилла, юьртахь, шахьарахь вуьтуш ца хилла, шайн цхьаьна дӀагуллуш меттиг хуьлуш хилла церан. КӀез-кӀезиг хӀаллакьхуьлуш, иштта бахкалуш дӀабовлуш хилла уьш. Иштта цхьа стаг хилла и цамгар кхетта. ШолгӀаниг шен дегӀа тӀехь мел болуш волу чо охьабевлла, коьса стаг олу цунах нохчийн маттахь, тӀехь цхьа чо боцуш, нахана жирг хеташ, кхин цхьа стаг хилла. Шен бӀаьрса дӀадаьлла, бӀаьрса цхьа а ма бӀаьрга ца гуш, бӀаьрса дӀадаьлла цхьа стаг хилла. АллахӀ Далла и кхо стаг зен лиъна, хӀай бусалба вежарий. АллахӀ Дала и кхо стаг зуьй ша аьлла, шен малик дахийтина адамийн суьртахь царна тӀе. Дуьххьара и малик тӀедеана, и барс цамгар йолуш, шен дегӀа и кожаный цамгар йолуш хилла волчун тӀедеана, цо аьлла: «أي شيء أحب إليك؟» ХӀинца хьайн дахарехь дуьнен чохь хьуна уггар дукха хӀун лаьа аьлла. ХӀун лаьа шу хьан дийцахь аьлла, вукхо элира: «لون حسن وجلد حسن». Шена адамегахь беш болу хаза бос ма безара шена, адамех санна цӀена дилха дезара шена, хӀара сакхтал шегара дӀаяла лаьара шена, нахана жирг хета ша, нахана боьха хета ша. «فمسحه فذهب عنه». Оцу малико куьг хьаькхира цунна, цкъа а хӀумма ца хиллалц цунна, тӀаккха дӀахӀоьттира и стаг. Цул тӀаьхьа элира: «Дуьнен даьхни, кху даьхни дукха деза хьуна?» аьлла. Вукхо элира тӀаккха: «Ша эмкал дукха езаш ву ша». ТӀаккха яккха герга йолуш йолу эмкал елира цо цунна. «АллахӀ Дала дебор йо хьуна хьан, беркат дойла хьуна», аьлла, цуьнга и аьлла, и малик цигара дӀадахара. Цул тӀаьхьа коьса волчу, дегӀа тӀехь мел болу чо охьабевлла хилла волуш волу стагана тӀе дахара и малик. Цо элира: «Хьуна уггар дукха дезарг хӀун ду?» аьлла. Вукхо элира: «شعر حسن». Нехан санна, шен цӀоцкъам долуш, шен коьрта тӀехь мас йолуш, юьхь тӀехь маж йолуш, нах санна, шен тӀехь чо болуш, шен куц долуш хила лаьара шена аьлла. Нахана жирг хета ша, нах тӀехкаш шех, нах гергарло ца леладо шега аьлла. ТӀаккха вукхо цунна тӀе аша куьг хьаькхира, и цунна и сакхтал дӀаелира, цкъа а ца хиллалц цунна хила ма-веззара, шен чо а болуш, дӀахӀоьттира и стаг. Цул тӀаьхьа элира: «Дуьнен даьхнех кху даьхни дукха дезаш ву хьан?» аьлла. Вукхо элира: «Бежанаш дукха дезаш ву ша», аьлла. Дахка герга долуш долу цунна цхьа бежана делира. «АллахӀ Дала дебор до хьуна даьхни, беркат хуьлийла хьуна», аьлла, и цигара и малик дӀадахара. Цул тӀаьхьа шен бӀаьрса дӀадаьлла хилла волчун тӀе дахара и малик. Цо элира, иштта цуьнга хабар дуьйцуш: «Дуьнен чохь уггар чӀогӀа хьуна лаьаш дерг хӀун ду дийцахь шега», аьлла. Вукхо элира: «يرد الله إلي بصري». Оцу АллахӀ Дала хӀара бӀаьрса юхадала лаьара шена, кху дуьнен чохь цул а шена дукха дезаш хӀума дацара-кх. Нах санна дӀаса а хьожур ма вара ша, хӀара дуьне гур дара шена, вехар вара ша нах санна, бӀаьрса га лаьара шена аьлла. ТӀаккха иштта цо цунна тӀаккха куьг хьаькхира, бӀаьрса долуш дӀахӀоьттира иза. ТӀаккха элира цо: «Дуьнен даьхни муьлха дукха деза хьуна?» аьлла. Цо элира: «УьстагӀий дукха дезаш ву ша, жа дукха дезаш ву ша», аьлла. ТӀаккха бахка герга бахана хилла болуш болу цхьа жий белла: «АллахӀ Дала дебор до хьуна даьхни, АллахӀ Дала беркат дойла хьуна», аьлла. Иштта цигара тӀаккха дӀадахара и малик. Цул тӀаьхьа церан даьхни деббалц собар дира. АллахӀ Дала и зен, и кхо стаг зуьйш ву, зен кечдина ву иштта. ХӀокхуьнан индарий дукха дина цхьа аре бӀаьрго ма лоццу эмкалш дукха дийбира санна уьш. Вукху шолгӀачунна и бежана дина цхьа аре дӀалоцуш бӀаьрго ма лоццу оццул дукха бежанаш дийбира. ХӀокхуьнан уьстагӀий дийбира, чӀогӀа дукха даьхни долуш ваха кхиира кхо стаг. ТӀаккха АллахӀ Дала юха и малик дахийтира, дуьххьара барс цамгар хилла волчунна, шен цӀоканца цамгар йолуш волчунна тӀедахийтира цо, хӀара хьалха хиллачу куьцара, кепара, хӀара хьалха муха вара сакхта, шен дегӀа тӀехь ноткъан, шен дегге дилха дахкаделла. Оцу куьцахь а волуш, и малик цунна тӀедахара тӀаккха. Цо элира: «رجل مسكين», цхьа миска стаг ма вара ша, гӀаддайна шен, боху галбаьлла шен, иштта цхьаьна дӀавоьдуш вара ша, некъах галваьлла ше, ницкъ дӀабаьлла шегара. Ахь шена цхьа эмкал лахьара, оцу эмкалца дӀагӀур ма вара ша аьлла. Вукхо элира тӀаккха: «أسألك بالذي أعطاك اللون الحسن والجلد الحسن», аьлла цо. Хьуна хӀара хаза бос делла хилла волчу, хӀара хаза дилха делла хилла волуш волчу АллахӀ Делан дуьхьа доьху ас хьоьга, суна даьхни, хьан даьхни делла хилла волуш волу АллахӀ Делан дуьхьа доьху ас цхьа эмкал лахьара аьлла. ДӀагӀур вара ша, шо некъ чекхбаккхур бара ша. Вукхо элира: «ДӀаваллахьний, хьан боцу баланаш дукха бу шен, белхаш дукха бу шен, шен декхарш дукха ду, дӀаваллахьний», аьлла, цо иштта чов йира цунна, чу ца елла цо цуьнца. ТӀаккха вукхо элира цуьнга: «كأني أعرفك». Ва шена хьо вевза ма вевза. «ألم تكن أبرص يقذرك الناس؟» Нахана жирга а хеташ, нахана боьха а хеташ, нах шен улле а ца вуьйш, хӀинца ша санна тахан, ша санна боьха волуш, цамгар йолуш вацара хьо, шена йолу цамгар йолуш вацара хьо аьлла. Вукхо тӀаккха инкарло йира цунна, тӀаккха вукхо элира: «ТӀаккха къе ма вара хьо, Дала хьуна даьхни ма делира хьо, дуьххьара къе а волуш, ша санна цамгар ма вара хьо», аьлла. Вукхо элира: «ХӀан-хӀа, шен дайшкара дуьйна охьадогӀуш ду шена даьхни, дӀавала хабар юй ца», аьлла, бакъ ца дира цо, инкарло йира цо цунна. ТӀаккха оцу малико цӀадми суратехь, хӀара санна цхьана заманахь сакхт хиларх тера суратехь деана хила долуш долу, оцу малико элира: «Нагахь санна хьо харц луьйш валахь, хьо хиллачу хьоле дӀавоьдийла хьо». «Хьо хиллачу хьоле дӀагӀойла хьо», элира. Иза боху тӀаккха, тӀаьхьа дуьйцур ду сан, иза боху хила а хилла цунна. ШолгӀа, кхечу стагана, шен тӀехь чов а беш хила волуш вала, цул тӀаьхьа тавелла, шен даьхни а долуш ваха хила волуш вала, ва шолгӀа волчу дахара и малик, хӀара дуьххьара муха вара, тӀехь цхьа а чо боцуш, нахана жирга а хеташ. Оцу куьцаре а даьлла, и малик цунна тӀедахара. Цо элира: «Иштта миска стаг ву ша, гӀаддайна ву ша, АллахӀ Дала иштта хьо хаза кхоьллина хила волуш волчу АллахӀ Делан дуьхьа, хӀара даьхни хьайна делла хила волуш волчу АллахӀ Делан дуьхьа, шена гӀо дахьара, шен некъа тӀехь галбаьлла шен боху, дӀакхочур вара ша, шен цхьа бежана лахьара», аьлла. Вукхо элира: «ДӀаваллахьаний шен гучура, тӀаккха шена, тӀаккха ахьа дуьйцург бакъ дац, шен дайшкара дуьйна иштта охьадогӀуш даьхни ду», аьлла. Цо инкарло йира, хӀокхо элира тӀаккха: «Вайн, суна хьо веза моьттуш ву-кх ша», аьлла. Цхьана заманахь хӀинца ша санна вацара хьо, дегӀах цхьа а чо боцуш, нахана жирга а хеташ, нах шех къехка а къехкаш, нахана боьха а хеташ, иштта ма вара хьо, АллахӀ Дала юханехьа хьуна гӀоли а йина, хӀара даьхни а делла, цул хьалха къе хила волуш волу ваха хаийна вацара хьо аьлла. Вукхо юха а аьлла тӀаккха: «Шен дайшкара охьадогӀуш ду, дӀавалар», аьлла. Вукхо аьлла тӀаккха оцу малико: «Нагахь санна ахь питанаш баттахь, харцдерг хьо дуьйцуш валахь, хьо хиллачу хьоле дӀавоьдийла хьо», аьлла. «Хьо хьалха ма-хиллара дӀанислойла хьан хьал», аьлла. Цул тӀаьхьа бӀаьрса доцуш хила волуш волу стагана тӀе вахара иза, цхьана заманахь бӀаьрса а ца хилла, АллахӀ Дала бӀаьрса юхаделла хила волчунна тӀе вахара иза. Оцу заманахь бӀаьрса доцуш хӀара муха вара, миска а волуш, тӀехь тиша хӀумнаш йолуш, мацалла вала волуш, тӀаккха шен и куьцара бӀаьрса доцуш, шен Ӏаса а текхош, и санна тӀе вахана ву-кх хӀара тӀаккха. Цо аьлла-кх тӀаккха: «رجل مسكين وابن سبيل». Некъан цхьа вуьйцуш вара ша, миска стаг вара ша, гӀийла стаг вара ша. ХӀинца дӀакхачор волуш вац ша, ахь шена гӀо ца дахь, тӀаккха хьайна бӀаьрса делла хила волуш волчу АллахӀ Делан дуьхьа. ХӀара даьхни, бӀаьрго ма лоцу даьхнаш ма хилла церан. ХӀара даьхни хьайна делла хила волуш волчу АллахӀ Делан дуьхьа цхьа уьстагӀ лахьара ахь шена. Цуьнца царна, тӀаккха иштта цунах рицкъ деш дӀакхочур вара ша шен некъа аьлла. БӀаьрса шена юхаделла хила волчу оцу стага кхоалгӀачо элира тӀаккха: «قد كنت أعمى فرد الله بصري». Цхьа заманахь ша вара хьуна хьо санна бӀаьрса доцуш. АллахӀ Дала дика боху бира шена. АллахӀ Дала шен бӀаьрса юхаделира шена. Цхьана заманахь хьо санна къе вара хьуна ша. АллахӀ Дала даьхни делира шена, хӀара даьхни де бира шена. Ша Делан чӀагӀо ма йо хьуна. ХӀара хьуна бӀаьрго дӀалоцуш хила долуш долу, хӀара шен даьхни хьайна дезачул цӀа дӀахьолахьаний, ша бӀаьргнех тур бац хьуна, ша Делан дуьхьа хьуна дезачул дӀаделла хьуна иза аьлла. Хьан ял къонах и хӀаллакха. АллахӀ Дала шена дина хила болуш болу дика боху биц ца белла цунна. АллахӀ Далла шукур деш хилла иза. АллахӀ Дала шена делла хила долуш долчун шукур деш, хам беш хилла иза, цундела шегахь хила долуш долу хьал диц ца делла цунна. ТӀаккха оцу малико ша малик дуй хаийтина-кх цунна. АллахӀ Дала иштта кхоъ билгалваьккхина вара, иштта хьалхара иштта ши цамгар йолуш верг а, кхоалгӀаниг хьо а. АллахӀ Дала шу зуьйш делла а дара шуна и даьхни. Хьан ши накъост а, уьш АллахӀ Делан оьгӀазлонна кӀел ваха хьуна, хӀунда аьлча АллахӀ Дала шайн цамгар дарба даларна, и даьхни шайн даларна а инкарло цара яр бахьана долуша, и даьхни цаьргара дӀаделла хьуна, и цамгар цаьрга юхайирзи хьуна, АллахӀ Дела цаьршинна оьгӀазваха хьуна, хьуна АллахӀ Дела реза хилла хьуна, хьайн даьхни хьайгахь дуьтуьйлахь, АллахӀ Дала беркат дойла хьуна хьайн даьхненгахь аьлла, и малик дӀадахара баха, бусалба вежарий. Цундела, бусалба вежарий, АллахӀ Дала зуьй вай дуьнен чохь а, даимана зуьй аьлча, цхьаболчарна моьтту, вочу хӀуманца а, цхьа халчу хӀуманца а, цхьа ладийша хила долуш долу баланашца а зуьй. Иштта зуьй, диканашца а зуьй АллахӀ Дала, дуьнен даьхни даларца а зуьй АллахӀ Дала. والنجاح في امتحان الابتلاء بالشر, АллахӀ Дала цхьа халчу хӀуманца а, баланашца а хьо зуьйчу хенахь, хьо чекхвалар, الصبر, собар ду хьуна. والنجاح في امتحان الابتلاء بالخير, АллахӀ Дала диканашца а хьо зуьйчу хенахь, хьо чекхвалар, الشكر, ахь Далла хастамаш бар ду хьуна. والنجاح في امتحان الغنى, хьан аьттонгахь хьо Дала зуьйш валахь, хьо чекхвалар ду хьуна. Хьайна а, хьайн бусалба вежаршна а массо а агӀора хьо комаьрша хилар, хьо чекхвалар ду хьуна, оцуьнгахь хьо декъаза валар ду хьуна, хьайн бусалба вежаршна а, хьайна а ахь бӀаьрмецкалла лелаяр. والنجاح في امتحان القوة, хьа дегӀа ницкъ балахь, хьо хьайгахь ницкъ болуш валахь, хьал долуш хьо валахь, оцуьнгахь АллахӀ Дала хьо зуьйш ву хьуна, цигахь хьан кӀелхьара валар хӀун ду аьлча, хьо нийсонна тӀехь хилар ду хьуна, хьо зулам деш ца хилар ду хьуна, хьо мискачу нахана ницкъ ца беш хилар ду хьуна, мискачу нахах хьо къинхетаме хилар ду хьуна. Хьан кӀелхьара валар и ду хьуна. Амма оцуьнгахь хьоьга АллахӀ Дала белла хила болуш болу ницкъангахь хьан дакъаза валар, оцуьнгахь хьо зуьйча АллахӀ Дала, хьо чекх ца валар и ду хьуна. Ахь мискачу нахана зулам дар ду хьуна, мискачу нах хьайла атта хетар ду хьуна, ахь зуламаш дар ду хьуна. فإذا غرتك قوتك على الناس, нахана тӀехь хьайн ницкъ кхачаро хьо Ӏехавинчу хенахь, ахь дагадаийталахьний قوة الله عليك, оцу АллахӀ Делан хьайна тӀехь болуш болу ницкъ ахь биц ма белахьний. Хьайна тӀехь болуш болу ницкъ ахь биц ма белахьний, хьайгахь болуш болу ницкъо хьо Ӏехинчу замангахь. Цундела, бусалба вежарий, оцу АллахӀ Дала делла хила долуш долу ниӀматашна шукур а, иза маттаца а ду, дегӀан меженашца а ду. يريد الله أن يسمع الحمد في لسانك, АллахӀ Далла дукха деза. Ша шен лайна ниӀматаш делча, оцу шен лайно шена хастамаш бар дукха деза оцу АллахӀ Далла. АлхьамдулиллахӀ бахар, шена Ӏибадат дар, шена хам бар, ахь шена хьеставалар АллахӀ Дела дукха дезаш ву ша шена делла хила долчу ниӀматашна дуьхьал. Аккъаца вай дуьххьара ма-гарра, и барас цамгар кхетта хила волуш волу стаг, мел дукха эмкалш яра цуьнан, бусалба вежарий. Дийнна аре дӀалаьцна эмкалш яра цуьнан, цхьа эмкал цо ца ялар бахьана долуш, миска стаг тӀевеанчу хенахь цо бӀаьрмецкалла яр бахьана долуш, АллахӀ Дала шена дина хила болуш болу дика боху. АллахӀ Дала оцу цамгарх ша хьалхара ваккхар, цо инкарло яр бахьана долуш, АллахӀ Дала и цамгар юха дӀа а елла цуьнан, и эмкалш ерригге схьа а яьккхина цуьнгара, бусалба вежарий. Оцу кеппара шолгӀа и кӀоса хила волуш волу стаг, ша санна хила волуш волу стаг тӀевеанчу хенахь, мацах шегахь хила долуш долу хьал цо дицдар бахьана долуш, ша и санна къен хилар дицдар бахьана долуш, цуьнан и накъосталла ца дар бахьана долуш, оккхул долуш долу шен бежнаш юкъахь, цуьнан цхьа бежана дӀа ца далар бахьана долуш, АллахӀ Дала дерригге бежнаш хьадаьхна цуьнгара, могашалла дӀаяьккхина цуьнгара. Ткъа бӀаьргийн бӀаьрса дӀадаьлла хила волуш волниг, иза Делан лай хилла иза. АллахӀ Делан лай хилла иза. АллахӀ Далла Ӏибадат деш дика стаг хиларна, АллахӀ Дала тавфикъ делла цуьнан и чекхваьлла, АллахӀ Дела реза волчу агӀор. Цо шегахь долуш долу хьал диц ца дина цо, ша мацах цкъа миска хилар дагахь лаьцна цуьнан, ша гӀаддайна хилар, шегахь цамгар хилар, АллахӀ Дала шена гӀоле, дарба дина хилар, и даьхни дерриге АллахӀ Дала шена делла хилар, хастамаш беш и хилар бахьана долуш, АллахӀ Делан оьгӀазлонна кӀел ца воьдуш чекхваьлла иза. Мухха а, малайкашех цхьана малико АллахӀ Дала беркат дойла хьуна, АллахӀ реза хилла хьуна аьлла, шена дуьнен чохь ша дийна волуш, шена АллахӀ Дела реза хила аьлла, кхаъ а баьккхина цуьнан. Цундела, бусалба вежарий, АллахӀ Дала вайна делла хила долуш долу ниӀматашна вай шукур деш хила дезаш ду шуна, АллахӀ Дала дуьнен чохь хьо зуьйш, иштта меттиг хьуна цхьаъ хӀоттийла там боху, аса кхана хӀоттийла хила йолуш меттиг санна. Шиъ хӀоттийла там боху, итт хӀоттийла там боху, варийлахьний, цхьана а меттехь ма вохалахьний, АллахӀ Дела виц ма велахьний, даимана АллахӀ Дела дагахь латтавелахьний, хьайгахь долуш долу хӀума АллахӀ Дала хьайна делла дуй, нагахь санна хьоьгахь ницкъ балахь, хьоьгахь аьтто балахь, хьоьгахь хьал далахь, хьоьгахь куьйгалла далахь. Хьоьгахь паччахьалла далахь, и АллахӀ Делера дуй хууш, ахь хастам беш хилахь, АллахӀ Дела реза хир ву хьуна, АллахӀ Делан къинхетам хир бу хьуна, кхидӀа долуш долу беркат хир ду хьуна. Амма и диц ахь динчул тӀехь, АллахӀ Дела оьгӀазвоьду, АллахӀ Дала Ӏалашдойла вай иза балгӀахь.